अरे पीरिया की बाई, ये मूं भूख लागी री है। ए सरकी मीठी पूड़िया वे के, कई ये जामुन आमुन के सेव है वे तो दई दे मने, भूख लागी री मने। को कोनी हो सेव ने जामुन, नी तो पीरियो खाइयो। ई सरकी पापड़िया भी कोनी ने, खाली एक दो मीठी पूड़िया पड़ी है। चीज मने कां की लागी है ही कोनी अबे तो। अरे बस मो भूख लागी री ने, बस रोटा कर दे तू, भूख लागी री मो घड़ी घड़ी। आज तो ना बा के पून में पट्टीको मेली ले जरूर है। बा का पून बार दूं, जांगलियो बारी दूं बा का। हाँ। आनंद आई जा, आनंद। आज तो पट्टीको मेलूंवा बा का पूना में यूं गोटा। ए रोटी वणी दे, मूं बैठो यां बाने, रोटी वणी लिया। हाउ, वणी री। ए, यो लगई दूं पट्टीको, ए, हाँ, यो लग गयो। टेम सर जाइने छुप जो ने एकदम ते फुटेगा पट्टीको डिम करने बा कर। भूख लागी री मो तो, मां ने हेवरा पे ली ने खावा को कई कोनी। जामुन ने सेव ने हगरा पीरियो खाई गयो मां। लाग्यो का कोनी यार पट्टीको, घणी बार वी ने। मूं तो लगाई थी मने, सुर सुर वीरो तो ने। लाग्यो कोनी। और दोला बा, दिवारी वीगी कई? हाउ, दिवारी तो वीगी मारा दादा। पर खावा को कई कोनी, पूड़िया नूड़िया ने सब ही छोरा छोरी खाई गया। मन पीरिया की बाई क्यो रोटा वणी दे, रोटा वणी री वा। आओ बैठ, चा बनावा। नी, नी, चा नी पा, मारे मोड़ो वीरो, मोटर चालू करनी बा कहते। मूं चालू हूं तो। ले बैठ, बैठ, 2 मिनट। उठा री मां का, पट्टीको लगी रो यां तो। अरे दोला बा, थाके पाछे पट्टीको लगी रो, कणा कणे पट्टीको लगी जो, आगे आओ ये, पाछे आओ, फूट जागा। था पून बही जागा, पून। क्यां लगी रो पट्टीको? अरे ये रेटा, रेटा। अरे फूंक कई दी रा। अगर मोमबत्ती थोड़ी है कि फूंक दी रा पट्टीको, वणे लात की दो वणके। वाह, बुझी गयो पट्टीको। बुझी गयो, मो हल्का में ली रे कई? हैं? आछा आछा पट्टीका फोड़ी मिल्या मने कई। अच्छा, पट्टीका तो मूं हाथ में फोड़ लूं, हाथ में। मारा बेटा, पट्टीको कणा को लवड़ी को इशू लायो के? फुस वारो, फुस नी रियो, फुस। फुटो दई कोनी, फुस नी रियो। लोकल पट्टीको लायो यार कणा को। अरे, पट्टीको तो फुस नी रियो यार मारो। हैं? का रे छोरा छोरी, कने लगायो रे पट्टीको? यां हमें आओ नी। ये कने लगायो? मारा बेटा पाछे पट्टीका मेल रे मारा बेटा। बा, मने लगायो पट्टीको, मने लगायो बा पट्टीको। का रे, पट्टीको यां मिल्यो तने, हैं? अरे बा, पट्टीको तो मने ज मेल्यो, पर यो फुस नी रियो यार, यो तो। यूं तो की रो मूं पट्टीको लायो, तने पाया वगाड़िया तो पट्टीको इशो, इशो लायो कइशो। फुसरी को, हाउ नी लायो तू पट्टीको। पट्टीको हाउ लातो के पाया वगाड़िया ने। कोनी, कोनी, काकी सा, ये तो, ये बताऊँ, पोर का पड़ा था थोड़ा घणा जो, ये फोड़ रे मूं। नवा तो बाद में फोड़ूंगा, राते फोड़ूंगा, लेकिन थाकी धोती में से फोड़ूंगा मूं तो, हाँ। कई की रो डब डब। हाँ, फोड़ूंगा मूं तो, हाँ। अरे दर्शकों, कई कई छोरा छोरी हुई है, ये कई बदमाश छोरा छोरी है, हैं? पाछे बैठो, ये पट्टीका फोड़ रे, हैं? अरे इतरू मत करो, इतरू। कंगे लागी मिल जागा, मानी नी रे मारा बेटा। दूंवा एक कामड़ी की, सीधा हुई जागा है। चलो, ये बात तो छोड़ो, पर आप सबे दीपावली की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। गोवर्धन पूजा व गाय पूजन की आपको बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं।